Oh nô aơ jêng nơm bu, mâu ôh geh tât oh nô i du ndŭl deh, i prachŭn. Geh đŏng he lah oh nô ndŭl mpôl mĭt jiăng, ăt oh nô đŏng. Tơlah oh nô may ƀư tih đah may, ăn hăn êng tâm ngơi ndrăng khân may nơm. Nây yơh tơl nguay, he jêng phung chroh i nau chăp nkra păng. Tơlah geh nau tâm nching, bơ̆ Êwa đah bơ̆ Ƀeo. Tơl nguay bơ̆ Ƀeo đah bơ̆ Êwa tâm ngơi bar hê khân păng. Hăn tâm mâp, tơlah gô mâp may may. Mâu ôh ngơi ui kơ bar hê khân păng. Gô lăp tih ngơi đah may may. Joi bơ̆. I nau ngơi gâp nây mâu jêh lăp bơ̆. I bơ̆ Ƀeo ri mâu sŏk dơn ôh bơ̆ Êwa ri. Gâp mâu ŭch mê, gâp mâu lah gâp pơ nây. Jêh ri mâm bơ̆, tơlah ŭch nây mâm jêng. Hăn êng bar êng khân păng, tâm mâp tơlah păng dơn nau nây, nau may, jêh ri khân may gâp jêng. Mâm jêng oh nô tay. Tơlah jêh tâm mâp i nây, mâu ŭch ôh jêng nơm bu tâm dơn nau ngơi. Mâu ŭch, gâp mâu ŭch mê lah. Gâp kơt nuyh khân may đŏng. Gâp deh ti khay đŏng. Gâp mâu jêng deh mâu tŏng khay kơt may. May nây 7 khay bơh deh, gâp 9 khay. Mĭn ma. Ba prong gâp jêng nuyh đŏng, khân bu ro ri đah lĕ khay. I nau ê lah ŭch kơ ri. Nơm bu, nau nây, jêh lah tơlah hăn bar êng khân păng mâu tâm sŏk dơn. Mâu jêng oh nô. Lah lôch nau i nây, mâm bơ̆. Jêh đŏng gâp hăn nar aơ tâm mâp bơ̆ Ƀeo ê, bơ̆ Ƀeo ngơi, bơ̆ Ƀeo mâu sŏk dơn. Nau gâp ngơi đah kơt aơ mâu lah, tâm mâp jêng lah tât mi Ƀeo đah mi Êwa. Kơt aơ ê kon sai, mâm geh nau nau ê kơt ê. He ueh oh tâm hăn tâm jŭr oh kon he, mâu ueh ê, nar aơ mê oh sai, kon sai, he geh nau na. He chăm ra bơ̆. Hăn kriu tâl ga. Nau he mra sai. Bơh nar aơ ôi ai oh nô, mâm bơ̆ nau nây. Jêr ngăn ŭch ma jêng oh nô kônh wa. He tâm mâp tơlah bar êng nây tâm sŏk dơn. Khân păng jêng oh nô kơt aơ. Mâu geh nau. He lah păng tâm khah, tâm khah. He lah păng tâm du, tâm ao. Nau păng ŭch hăn, tơlah oh nô may ƀư tih đah may, ăn hăn êng tâm ngơi, tâm ngơi nau ngơi he roi, ngơi nây chăm kra, nau ngơi nây tih gâp mê. Tih gâp mê, tui mân ma he lah tih gâp mê. Gâp ta ri. Tât ôi he di ta ri. Mâm bơ̆, he lah he tih. Mâm bơ̆ gay ma bơ̆ kơt nây, gay ma nau i tă tâm lah, kon i tâm mâp, tâm jêng, tă i tâm lah nây jêh ngăn tâm nuih nơm. Ưt ma he gay ma tâm mâp oh nô, oh nô nây, jêh ri gay ma he tâm njêr tay. Tâm njêr tay ntŭk i sôt nây. Ưt ma sôt tâm săk he, he pŭt. Gay ma njêr tay sôt nây, lah hôm geh nau sôt đŏng. Ri tơlah he mâu njêr sôt nây, he ăn lah ƀư tơl i sôt nây, kơt ma oh bơ̆ nây sôt ti păng njêr ot tâm si. Păng dŏ mâk sa, mâk sôt ti ma oh mê, sôt tâm khay jêh ngăn păng mê nây lah. Geh ot se nô mê. Ôi, săm ngăn hŏ, ưt ma kăt nĕ đŏng jêh. Tâm ăp nơm he nơh, păng nơm. I nau sôt, khân ih, đah nơm aơ, đah nơm ri, mâu geh ri saơ. I nau tă tâm jêng, tă nau i he lah, tâm ngơi sôt nuih, tâm ngơi rngot nuih, khân ih nơm jơm saơ. Ăp nar tơlah he, bar hê nây mâu lah pe nuyh mâu tâm ngơi rah vah. He knŏng ăp nar ŭt nau i sôt. Ăp nar u nau i sôt. Ăp nar nơm bu he lah păng njôt nau rngot. Du huê, ter du huê. Du huê, ter du huê. Du huê, păng du huê. Mâm lah păng. Păng ri ma hôm tâm jŭ. Păng ri ma hôm tâm khâl. Păng ri ma hôm tâm ngơi điện thoại. Yorlah tâm dăn nau yô̆ i ngơi bar hê nây mâu sŏk dơn. Jêh đŏng, ngai đê̆, ngai đê̆, ngai đê̆. Mâu hôm jêng oh nô. Kơt gâp nar aơ đah oh nô gâp. Ơ̆t ma gâp ueh đŏng bơh ma khân păng. Ueh đŏng gâp leo ma khân păng. Nau chroh yơh jêng leo. Lŏng khân păng ta joi nau lŏng nui. Joi nau i tâm theng ke i bu nong lah. Tâm jreh nui. Joi nau i tâm lah. Joi nau tâm jreh, nau mâu geh, joi ăn geh. Yơn di lah nê, chuyện nhỏ sẽ thành to. Tâm joi nau. Mông ăn ră oh nô, oh nô he tâm ăp nơm he ta năp Kôranh Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Krist Kon Brah he ngoeh. Tơlah ôi aơ nau Brah Ndu ngơi nkah tâm he. Gâp mĭn mâu lah gâp saơ. Ăp nơm he gâp mâu gĭt ôh nau sôt rmanh. Oh nô ndrăng oh nô. Oh nô ndrăng oh nô. Phung bu klâu ndrăng phung bu klâu. Phung du ndăm ndrăng phung du ndăm. Phung ur đah sai, ndrăng ur đah sai. Cái vết thương trong lòng, mỗi người chúng ta nhìn mặt với nhau, chắc có lẽ chúng ta không bao giờ thấy. Vết thương trong lòng, Chúa biết tất cả nếu chúng ta buông đi cái sự nặng nề đó. He uănh tâm du sĭt nau Brah Ndu ngơi Rôm, nkô̆ 12, mong lah. He răng ndrel, nkô̆ 12 trong 17 18, ngoai bar. Lơi blăt nau mhĭk ma mhĭk ôh. Joi hŏm nau ueh ta năp ma lĕ rngôch bunuyh. Amen. Nây yơh jêng. Tơlah păng mâu ŭch i sŏk dơn nau he dăk nkra, lah ôh mblŏt nau mhĭk ma păng. Tơlah păng mâu sŏk dơn nau he dăk nkra, lah ôh he sŏk joi nau mhĭk ntơ̆ ma bu ôh. Yơn joi hŏm nau ueh ta năp ma lĕ rngôch bunuyh. Tơlah nau nây dơi, ăn lĕ nuih n'hâm tâm rnglăp đah lĕ rngôch bunuyh. Nây yơh jêng i nau play tâm nau rêh jêng gĭt tâm yô̆. Yơh, gĭt tâm yô̆. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah he tâm ban đŏng. He uănh tâm trong tay Mathiơ he uănh jêh dơh. Mathiơ nkô̆ 18 trong 16 tât 18 lah kra. Tơlah păng mâu dơn jă bar pe nuyh ndrel ma may. Pô ri tĭng nâm nau bar pe nuyh nây mbơh. Lĕ rngôch nau nây, lĕ rngôch nau jêng he lah nê. Tơlah păng mâu ŭch sŏk dơn ôh nau khân păng nây. Jêh ri mbơh nau nây ma phung ngih Brah. Jêh ri ăn kơp păng jêng bunuyh. Gâp trah ntơm nê, păng jêng bunuyh pa dih, mâu lah nơm riu pi, trong 18. Nê lĕ gâp lah ma khân may. Moh ndơ khân may kât ta neh ntu, bu mra kât đŏng ndơ tâm trôk. Jêh ri, moh ndơ khân may pơk ta neh ntu, bu mra pơk đŏng tâm trôk. Tâm trong 17. Trong 16. Tal ngoai bar hê khân păng tâm mâp. Tal bar ma mbơh. Bar pe nuyh kơt sŏk ur sai. Mĭ bơ̆ ê va. Tur. Mĭ bơ̆ beo. Jêng bar pe nuyh jêng nê. Tơlah bar hê puăn nuyh khân păng mâu ueh ôh jêng ăt mâu ueh đŏng ma mbơh. Jêh ri bơ̆ ê va tâm mâp đah ngih Brah. Jêng ăt jêng kan ngih Brah. Tâm mâp đŏng. Tơlah bơ̆ beo mâu sŏk dơn đŏng mâm jêng? Kơp bơ̆ beo mâm jêng? Hôm e phung chroh đŏng lŏng? Mbơh nau nây ma phung ngih Brah, jêh ri tơlah păng mâu sŏk dơn đŏng ôh gâp lah ta. Gay ma he săk păng rvah. Jêh ri tơlah bơ̆ beo mâu sŏk dơn đŏng ôh nau ngih Brah. Ăn kơp bơ̆ beo jêng bunuyh bơrvih. Ơt ma gâp sŏk ví dụ bri gay ma sa lơn. Kơp bơ̆ beo jêng buông phung chroh ma Kôranh Brah. Jêng yơh nau chroh păng, yorlah păng mâu hôm iăt nau dăp mra. Tơlah ay jêng phung chroh, ay iăt ngăn ngên Brah, may iăt ngăn ngên Brah. Tơlah khân ay glơm ngăn ngên khân ay glơm, êng lơ jêh nau dăp mra. Nây yơh jêng nau rêh gĭt tâm yô̆. Tơlah mâu gĭt tâm yô̆ đŏng, năp hôm năp nau ăn nây jêng jêr ma he. Ri ăn nau yơh, ăn he srôih nau Brah ngơi ăn kah he. Nau rêh he tâm yô̆ du mông he gŭ rêh ta neh ntu a thiơ. Du nar kăn dŭt Kôranh Brah he văch. Tơlah mâu geh nau yô̆ ma Kôranh Brah ôh. Ay jêng nau he dăk nkra, ngih Brah he nhôt nâp nau a. Tơlah ngih dăp phung chroh, mâu lah ur sai, nơm aơ mâu lah nơm ri, yuh aơ mâu lah yuh ri. Khân păng mâu sŏk dơn ôh nau ngih Brah. Lơ jêh he ƀư samƀŭt sĭm klang tal ngoai. Ngư kan ngih Brah ay samƀŭt ƀing bang he lah ma. Dăp pơ năk sa ƀư beo, nây yơh ƀư. Ê wa he dăp tal ngoai. Geh he năk sa hên, tal bar. Geh u sa hên, tal pe. Ngih Brah. Ŭnh jah jêng, ta kai nâu. Lah khân păng hăn ta khôt, hăn ta toa. Ngih Brah he lơ jêh Brah. He mâu gĭt mâm ƀư khân Brah. Gĭt tâm krŭng khân Brah, gĭt tâm glon khân Brah, gĭt tâm sreh khân Brah, gĭt tâm đŏk khân Brah, he mâu gĭt. Knŏng ngih Brah he. Kơp păng lôch he jêh nau chroh nê, lĕ nau geh tâm Israel, tâm nah, he mâu kơp păng jêng phung chroh mâu blau mra nê. Nê jêng nau hên nti, mpeh ma chương trình Peacemaker. Tâm lơ gah sĭm răm ăn ti nai rŭng. Chương trình giải quyết xung đột ở trong hội thánh. Thì nau kra, nau tâm lah tâm jrel, tâm ngih Brah. Thì ăp đŏng kon trong, tơlah gâp nti lĕ mâu knŏng lah 1 minit, 1 mông păng lôch. Thì ăp ngăn jêng. Gâp knŏng sŏk i bôk gay ma he vât kơt ri dơm. Gâp ba. Ăn rêh gĭt tâm yô̆, mâm ƀư gay ma geh nau tâm yô̆. Làm thế nào để có sự tha thứ? Nar aơ, mâm ƀư gay ma geh nau tâm yô̆. Pêtrôs hăn ôp ma Kôranh Brah, nê lah nê ngăn, Pêtrôs hăn chêch ma Brah Yêsu jêng lah: Ơ Kôranh Brah, tơlah oh nô gâp ƀư tih đah gâp, ndah tơ̆ mra yô̆ an ma khân păng mơh? Lah kri yơh. Ndah tơ̆ yô̆ an ma khân păng mơh? Ti lĕ pơh tơ̆ bơh? Nây jêng bu Pêtrôs đŏng ôp Kôranh. Lah oh nô gâp ƀư tih đah gâp, ndah tơ̆ mơh? Tơ̆ bơh bar tơ̆, bơh ma pơh tơ̆. Nê jêng nơm bu, he saơ mâm ƀư gay ma geh nau tâm yô̆, he saơ i trong tơm nê yơh, i chiu ma. Ăn he dê gĭt, nau aơ he ueh.